Mia cara, allora ci sposemo in agosto. Mon chéri, in agosto caldo. Hai ragione, cara, è caldo. Eh, ecco pronto il caffè. Sì, caro, è proprio caldo. Ma comu, ancora l'ha assaggiari? È cauru. Pasquale! Chi c'è? Arrifriscaccillu, ca cauru è. Ma cosa di pazzi! Tutti cosi a mia mi capitanu. Allora, cara, ci sposemo a maggio. Mon chéri, maggio troppo lungo. Eh, ecco il cafè arrifriscatu. Sì, musasita, è troppo lungo. È lungo. Antura era cauru. Mi, mi stannu facennu siddiari. Ora dici ca è lungo. Pasquale! Chi c'è? Accuzzaccillu! Ma guarda cosa facemo. Senza dire niente papà e mamma, come si fa qui in Sicilia, mia cara musasita, ce ne scappemo, fuiro! Ma no, mon chéri, non è corretto. Qui c'è il caffè. Eh, vediamo se ci sono altre novità. Hai ragione, cara, non è corretto. Mizzica! Ora dici ca non è corretto? Pasquale! Chi c'è? Scureggiacillu! Mia cara musasita, mi dai un piccolo bacio? Mon chéri, c'è gente che guarda, tanti occhi. Ah, sì? Allora vuol dire che non mi vuoi bene. Questo è amaro. Chéri, offeso? Certo che mi sono offeso. Vieni, ti do il bacio. Qui c'è il caffè e stavota nun ci accatta scaciuni. No, è amaro. Ma comu? Su ci misi u zuccheru ora ora, e dici ca è amaru. Chéri, il bacio. Adesso non lo voglio più, capito? Chi? Ma tu si scimunitu, su tuttu paru paru! Dopu 3 uri, ora dici ca nun voi chiù! Non lo voglio più! Capito? Comu? Ora tu pigghi! Stia fermo! Ca succedi un macellu! Stia fermo! No! Stia fermo! Ora tu pigghi! O francisi! O spagnolu! O marocchinu! Si non ti pigghi u cafè, a schifiu finisci! Ah!